Ohun gijagija katapila lɛ wɛ ye ze bo gba agban yetɔn lɛ kpo kpata mɔ, mi na nyi ɖɔ xojlawema lɛ ye ko wa agba mitɔn ji fi le mɔ. Egbe ba si azan 7tɔ e ba yi ji asun xwe fo 26tɔ e mɛ mi tin te tɔn mɔ. Bɔ e nyi L'Affiche du Jour wɔ ji wɛ mi na bɛ sɔn na mi kpɔn bo na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ, ye ɖe to Ouando xi mɛ lɛ bo ma yi gbe bo na biɔ axi yɔyɔ lɔ mɛ. Ɖo mi na nyi ɖɔ mɔ lɔ ye ɖo te na ye do fi ɖe la ye bo do gba axi lɔ, ye gbɛ ma tɔn sɔn fi lɔ mɔ, bɔ gba yi kpɔn mɔ lɔ, axɔlu, etɛ ba yi, e ɖɔ emi na ze ohun gijagija katapila lɛ, bɔ ye ze kpɔn bo gidi ajɔ gban yetɔn kpo xɔ yetɔn lɛ kpo kpata bo ɖɔ ye ni wa yi tɛnmɛ do axi yɔyɔ lɔ mɛ mɔ. Mi tɔn sɔn axi mɛ kpowun lɔ, Le Béninois Libéré ji wɛ mi na yi na mi bo na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ togan mitɔn Romuald Wadagni e ba yi gbeji zɔnlin to sɔ ɖe wa yi, sɔ yi otoxo ɖe yi Mauritanie tɔn mɛ, bɔ wɔ kpo togan lɔ kpo ye sian ayi bo ɖɔ xo do onu tɛnmɛ tɛnmɛ sian ayro ji mɔ, bɔ e ɖɔ din lɔ ye ja kɔ do kpɔ, ye sin alɔ do kpɔ to nu sukpɔ sian akpaxwe. Matinal wɔ ɖɔ, Matinal mɛ mi na ɖɔ egbe afɔn ɖɔ mɔ lɔ nugbo wɛ ye sin alɔ do kpɔ bo ɖɔ emi na wa azɔn do kpɔ, ayija sian akpaxwe emi na ba yi do kpɔ, bɔ nu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ sian akpaxwe, wɔ e ɖɔ mɔ lɔ coopération, sécurité, intégration régionale au menu. Nu e go ye ɖɔ xo do lɛ nɛ. Matin Libre wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ, onu e nyi ogbɛ kpikpli lɛ tototo mitɔn mɛ lɔ, owema ɖe ɖɔ xo de nu lɔ, onu cikan sukpɔ de mɛ mɔ. Une erreur monumentale dans les textes. Etɛ en tout cas e zɔn, a xɔ Matin Libre egbe tɔn lɔ, a na mɔ nu mɔ kɔtɔn ya de mɛ. L'Œil du Bénin wɔ wa mɔ de kpo ɖɔ mɔ lɔ, oɖɛmɛnu mitɔn Honorable Yacoubou Chabi Goura wɔ din lɔ e wa to ɖagbe wa na e nyi jɔnja Tchaourou tɔn lɛ mɔ, wɔ wɛ ze nu ɖaxo do nukɔn na ye bo na do hwlɛn ye sɔn onu male male lɛ si na wɛ yi, bɔ a xɔ e nyi L'Œil du Bénin egbe tɔn, a na mɔ nu mɔ kɔtɔn ya de mɛ mɔ. Bɔ La Nouvelle Génération wɔ wa ɖɔ na mi kpo ɖɔ mɔ lɔ, Wadagni renforce l'axe Cotonou-Nouakchott. Etɛ ɖɔ ete gbɔn mɔ? E ɖɔ Kutɔnu kpodo Nouakchott kpo, Bénin kpodo Mauritanie kpo ɖɔ na we ɖe ete ɖe, ye sin alɔ do kpɔ bo ɖɔ emi na wa azɔn do kpɔ din mɔ. Du Coin Info wɔ wa ɖɔ coin emi tɔn mɛ wɛ emi na nɔ kpowun bo na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ, De Chacus he kpacɛ na bɔlu xo to to mitɔn mɛ, a mɔ ɖɔ mɔ lɔ e sɔ ze mɛ ɖe sian din bo ɖɔ mɔ lɔ ɖe emi ze sian do jan tɔn ji lɔ, e na do wa azɔn na nukɔn yi bɔlu tɔn to Bénin to mɛ wɛ mɔ. Le Parakois wɛ mi na do fo egbe tɔn na mi mɔ, bɔ mi na ɖɔ na ekpo ɖɔ mɔ lɔ, obɔlu xo to din lɔ ɖe xo ete bo yɔ lɔ Coupe du monde nɛ, a na yi ɖɔ obɔlu xotɔ Cristiano Ronaldo e xo godotɔ etɔn mɔ to sɔ ɖe wa yi, bɔ a yi ɖɔ mɔ lɔ bɔlu ɖe na xo kpodo Portugal kpo gbɔn godo lɔ wɛ e xo to sɔ mɔ. Amɔ e do kankaka e wa ja yi jan mɔ, ɖo a mɔ ɖɔ wɔ kpodo Espagne kpo wɛ xo mɔ, bɔ Espagne ɖɔ ami kpɛɖe wɛ nɔ ɖa jɛwɔ yɛyɛyɛ, ago ɖokpo jɛ mi na do na ye bɔ kiklɔ na glo mɔ. Bɔ a mɔ ɖɔ ɖe fo, e nyi vi kpɛvi ɖe nɔ xo bɔlu, enɛ Lamine Yamal, wɔ wa sin alɔ do kpɔ kpo Cristiano kpo bɔ ye tɛ do yeɖe lɛ go kanji bɔ e ɖɔ mɛxo mɛtɔn ye nɔ si. Wɛ yɛsu a na do ɖo sisi na mɛxo towe lɛ. A na yi xɔ xojlawema towe kpodo kpɔ 12 kpo bo na mɔ nu ɖe ye kan de mɛ lɛ, a na sɔ to kpikpɔ do kanji ɖiɖi a to kpikpɔ mi ɖo le kpodo eyan wa Ange kpodo Désiré tɔn kpo bɔ vijlɛ ɖɔ mi.